Temeim amangba purtem, tanü ya ABAM kübok arogotem ajak asoshi Impur Clark Memorial Higher Secondary School Sunday lir. Iba school ya asenok Aortem asoshi talisa kanga dang tongtibang school ka. Aser iba school ya asenok Aortem asoshi yensem school ka lir. Aser tanü tashi Tsüngremi asenok nem iba school tajung moatsüba atema Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tanü iba Clark Memorial Higher Secondary School Sunday tenüng nung asenoki maneni iba school atema sarasadem nung yaritsü, aser ano teyaritetba lenmangtem ajak nungi yaritsü asoshi tamasa ayongzüker. Aser tang iba maong nung Pastor Tushi Longkumer ajanga iba school aser ano August ita nung asortem ajak asoshi sarasademtsütsü. Iba sülenji ano asenok asoshi Merali Fellowship nungi tenur Yangerba pai anir ken tajung ka asenoki parnok nungi angadi. August ita nung asortem ajak asoshi tepela birthday anogo salem. Dimapur Ao Baptist Arogo tenüng nung nenok ajak dangi bener arur, Tsüngremi nenok maneni moajang. Happy birthday. Ni Laishiba ka yamai azünger. Ephesia tapu 2 tukong 10. Kechiaser Pa teyangluba mapaji asenok, aser koba mapa tajung nung asenoki jajatsü Tsüngremi alemli renem, iba mapa tajung asoshi Khrista Yisu nung asenok yangluogo. Tsüngremi asenok ajak maneni moajang. August ita nung asor asoshi sarasademtsütsü. Aser ano iba den külemi Clark Memorial Higher Secondary School asoshi ni asenok ajak tenüng nung sarasademdi. O Kibuba, ne temoatsüba, ne taochi, ne imlibilem tulu asoshi, onoki ne nem tenüngsang aser tetushi agütsür. Iba anepdang, onoki külemi longjemer August ita nung asoba purtem asoshi, ne chirtem asoshi, mejeta temoatsü meshia sarasademtsür. Tenüngsang agütsür nai parnok moatsüba asoshi. O Kibuba Yisu, tanü anogoa, kodakeri sakloka, kodakeri moaja, parnok taküm nung, asangsang nung, parnok inyaksangshi ajunga nung, kodakeri tali achioka, Kibubai moatsüba anogoji, tanü ya balaka südakjangma. Birthday anogo bilemtetdang, Tsüngremi parnok anema toktsüba dang masü, saka parnok timtem lendong ajurua aodang, ali meimchir taküm ama item timtem kokteta tizüka litettsü asoshi, Tsüngremi atianutem, temeimertem, ali rongsen, temoatsütem, nai moajang, aser item timtem ajangdanga aodang, Kibuba ne nem tenüngsang agütsütsü, na mamadoktsü, tia aja nung Tsüngrem nai parnok den lenaniangma. O Kibuba, onok taküm, onok tia, jenjang tamajungba ka nung lir, tenüktangba, onok takinüba matalokba, item ajak tesütba agi sünga lir, meketpanga lir, saka Tsüngrem, tanü biangi August ita nung asortem asoshi, temoatsü meshitsüdang, o kodaker temoatsü angutsü asoshi, tenüktangba kecha mali, tenüktangba kecha ya süta meyutettsü, Kibuba ne kodaker temoatsü nai parnok nem agüjang, aser pei tamang yari, pei nüngdakba yari, Tsüngrem ne sentong nung, aser ne mapang tetemsü nung, nai parnok maneni moajang. O Kibuba ne arogo nung, külemi lia aotsü, tenzükba wadang nung shilem tajung agitsü, tia ajak ajangdanga otettsü, tamanger tajung kaka asütsü. O Tsüngrem nai parnok taküm tali temoatsüba südakjang. Ne tenzükeri, ne tenüng nung temoatsü meshia sarasademtsür. Kibuba taküm Tsüngrem, onoki maneni sarasademer, tanü Clark Memorial Higher Secondary School, Impur, iba school asoshi ne dang sarasademer. O temoatsüba Tsüngrem, o taochiba Tsüngrem, iba school ajanga nübur jenti ajangzüka temoatsü sa. Ozü lima asoshi, ozü nübur asoshi dang masü, saka pei benanger tebanger dena ajangzüktettsüsa, Tsüngrem nai iba school moatsüogo, nai onok nem mangdang agütsüogo, ne nem tenüngsang aser tetushi maneni agütsür. Iba school nung Board of Governors, principal ya anir tesayurtem koinaka, aser iba school asoshi ajayangertem koinaka lir, Tsüngrem nai parnok taküm maneni moajang, aser yamaji alima shisatsü sayutepba dang masü, saka ano tanela nunga aka asüa, tanela nunga asen den shia, tanela nunga temoatsü agütsütettsü. Tsüngrem nai item lenir nem temoatsü agüjang. Kibuba onok asoshi, iba school inyaka aotsü alirongsen nüngdaka lir, shisatsü nüngdaka lir, tamang tulu nedak ayur, Kibuba nai item ajak atalokjang. Onok asoshi iba school tenzüka takok nung inyaka aotsü alirongsen nai moajang, shisatsü nai agüjang. O Tsüngrem, aji oda koba tia ajurudir ajuruaka na akümtsübua inyaktsü taoji agüjang. O Kibuba Yisu, yangi azüngba lanurtem koinaka lir, studentstem koinaka lir, Tsüngrem nai parnok den jembiang, Tsüngrem akümtsübuba parnok mulungjang nung teti lidakjang. Aser yamaji, onok motetba alima tatem mangtashi nung, item school tanurtem arua azüngtsü, aser parnok züngzüker oar külen, parnoki neo sang tajung, sangdong manua shilem tajung agitsü, government mapa balala angutsü, tenzükba wadang shilem balala nung nokdaktsü, item ajak nung, iba school nung yadokba jala jabaso temdak, Khrista tebur ajung, jungka yadoka angutsü. O Tsüngrem, na akümtsübuba, na meimba, aser tamanger jenjang tangatetba, nai maneni agüjang, nai moajangma. Tsüngrem, ne arogo nem, iba school asoshi, sarasademtsütsü. Tashi aser temoatsü agütsü nung, ne tenüng nung temoatsü meshia, Yisu tenüngsanga sarasademtsür, sentsüwangshi teti Kibur, ne meyongdang sang. Amen. Kibur onoki ne tenüng maneni toshir, ozü alima tamang tia nung alidang, mangkoa ki konang kümer aliba mapa, oba ne taoji agi ozü nübur kümtsü. Kibur onoki ne tenüng tali asanger, nai ozü nüburtem tang tali meyamogo. Sama patem dangi pa osang tajung ashitsü, Kibur ne tashi nung ozü nübur ania. Asen tsürabur putu tensa bilem tanga, jenti pur tanela tesama ajurugo. Ya tashi Kibubai asenok aniogo. Ara mesüang aser pa metsü perokti, Kibur onoki ne tenüng tali asanger, nai ozü nüburtem tang tali meyamogo. Sama patem dangi pa osang tajung ashitsü, Kibur ne tashi nung ozü nübur ania. Otem atiba Tsüngrem na ozü jenokta, nai mulungba nung dang onok jaja taojangma. Alima dangi ne O Kibuba nai ne purtem moajangma. Kibur onoki ne tenüng asanger. Nai ozü ne purtem tang tali meyamoko. Sama patem tangi pa osang tajung ashitsü, kibur ne tashi nung, ozü ne purani ya. Asenoki ken kanga dang tajung ka ajanga asenok ajak kanga dang temoatsü nguogo, maneni asenok Tsüngrem o dangi meyipdi, ni tanü asenok den jembitsü asoshi laishiba ka shimteta lir, aser iba laishibaji ni asenok den yamai azünger. Lipok tapu 32, tukong 22 nungi 28 tashiji asenok den yamai azünger. Pao nungjisa Yakobi sak aser aramasua tebutsü ana, kilitsür ana, aser par tanur 11ji anir Yabok ayong atena ao. Parnokji yoker külen, pai pa akaba ajak ayongji ajanga yok. Yakob tesülen pa kija liasü. Aser anepdang maküm tashi, nisung ka den pai melangtep. Kodang nisungba jagi Yakob mekoki aküm, pai Yakob tepi teloktep nung kongshi aser aji loktettsü. Nisungba jagi ashi, ni chiokang, kechiaser joko sangwatsü mapang lir. Yakobi langsü, nai ni memoatsü tashi, ni na mechioktsü. Ne tenüng shiba, ta nisungba jagi pa dang asüngdang, aser pai pa Yakob ta ashi. Nisung jagi ashi, joko ne tenüng Yakob ta majatsü, saka Israel, kechiaser nai Tsüngrem, aser nisung den toktep, aser nai kokogo. Tsüngrem o ajanga pai asenok tali moajang. Tanü ya, ashiba ama Clark Memorial Higher Secondary School Sunday lir, saka ni iba school indang mejembitsü, saka koba laishiba züngogo, iba laishiba nungji ajemdaker külen, ni asenok den Tsüngrem o kar lemsateptsü merangdi. Asenok amangba purtem ajaki Yakob taküm otsü kanga dang junga meteta lir. Aser tanü azüngba laishiba nungji pa taküm otsü asenoki zülua aliba angur. Aser iba nungji amandaker külen asenok amangba purtem pa nungi tangazüktsü kar lir. Aser itemji asenoki kar reprangdangdi. Yakob ya pa Christian kibong, amangba pur kibong tajung ka nungi süa intetba taküm ka lir. Saka pa tasüdang aser pa ina atuba mapang nung, pai par kidang nungi angazükbatem, par tsürabur nungi angazükbatemji kodang reprangdangdir, pai par kidang nungi tangazükba tajungtem aikabo mangutsü. Pa tasüdang, pa temang nung aketba tezü jagi, teti Esau, Esau tena ya Jakob lir, aser Esau temang nung pa dak aketba tezü jagi jungjunga lunger külen, tsübanger külen aso. Aser tasüdang yongi tangar timtem dak süba nisung ka Yakob ya liasü. Yamaji pa süor külen tain akümdang, pai par kidang ina atuba mapang nung, pai temeim, tangar dang koda meimtsü. Aser tangar den koda lemsateptsü. Aser atianu na koda meimtepa alitsü. Itemji pai mangazüktet. Aser shitakbabo teti tena ya, Esau tena ya, atianu, aser chakrepchir, twin lir. Tena ya kanga dang meimtepa, pushitepa dang alitsüba sür nung, tena tsüngda nunga temeim makaidang, taküm intetba asenoki angutsü. Tanabuba nung, Yakob taküm nung, pa ina atuba mapang nung, tangar den lemsateptsü asoshi, tangar den jungteptsü asoshi, iba yimya tajung pa dak mali. Pai, pa agitsüba, pa indang dang, self-centered person. Pa agitsü, pa agitsü, pa agitsü, iba yimya nungji dang pa ain. Aser ibaji dang pai par kibong nungji angazük. Ano tasembuba nung, pa ya iba kibong, tamanger kibong ka nung inaka. Ano pai par kidang angazükba yimya tamajung kaji raksük raktemtsüba. Tangar indang pai raksüka pa agitsü. Aser pa indang dang bilemba. Aser tangar meyongji pa meyong ta, tangar indang raksük raktemba nisung ka. Iba chaklaji pai par kidangji angazük. Aser ano pezübuba nung, pa yagi par kidang koda tangar ashioktsütsü. Aser tangar ashioktsür külen, tangar akaba rongsentem pa meyong akümtsü. Aser pai tangar ashiokjadang taküm alitsüba, ibaji pai par kidang angazük. Aser pungububa nung, pai par kidang yimya tamajung ka angazükbaji, pai tiyazü jembitsü pai angazük. Pai atianu tsüngdang, tebu tsüngdang, aser teti tsüngdang, pai shirnoksa ajurur parnok den tiyazü jembitsü, ibaji pai angazüka liasü. Itemji par kidang pai angazüka, pa tain akümbaji, pa tetsü Rebeka, lai sayutetba tanur ka. Aser teti tena tsüngda nunga temeim makai, nük merendepba ki sünger mesütetba tanur ka lir. Aser Yakob iba ama chakla tamajung aika bener ainbaji tebu Isaki memetet. Aser item chakla tamajungtem bener ainbaji Isak yagi mangu, kechiyong Isak ya tenük tabok liasü. Iba amaji chakla tamajung pai kaji bener Yakob ya tain akümdang, pai tetsü tena longjemer külen tambu semang, Esau semang koba lir, ibaji rakzüktsü. Aser ibaji pa meyong akümtsü. Aser tebu ashioktsütsü, tasa tamajung ka asa. Aser tetsü tena longjemer külen, tebu dangi or külen, tebu ashioktsü. Aser tebu dang, ni Esau ako, tambu semangji kü nem agüjangma ta tiyazü ashioktsü. Aser iba tashioktsüba mapaji kodang Yakob ya inyak. Iba mapang nung Esau kodang kidangi shilang, aser tambu semang rakzüka bener ogo ta Esaui kodang meteta aküm. Esau kanga dang mepela, kanga dang jashi. Aser joko atianu tsüngda nung temeim ama litepba telongjem item ajak sama. Aser tepsettsü asoshi, taküm agitsü asoshi, aramesü. Aser Esaui tenu Yakob tepsettsü arishi. Anungji Yakob par kidang meliteti, par yimtsüng nung meliteti, pa par lima nungi, par kidang nungi ajentsüsa aküm. Aser pa jena aoba mapang nung, pai oa ki aremin ka ajanga aoba mapang nung, pa kanga dang ayar, tsürar, aser ano kanga dang sükseta, pa iba areminji ajanga aoba mapang nung, ko nung menoa adoker, ane ia adoker, manga adoker, pa aremin nung mejang. Aser iba mejangba aonung pai pumang nung Tsüngrem angu. Aser iba Tsüngremi pa dang, ni na memoatsü tashi, ni na metoktsütsü ta Tsüngremi pa dang nangzük. Aser iba tenangzükbaji pai kodang angashi, saker külen pai pa tekolak mekümer mejangba lung koba lir, ibaji bena arur külen, pai iba lungji Tsüngrem dang azüngashia, ibaji azüng. Aser iba lungji pai iba tesem nungji azünga yur külen Tsüngrem dang azüngashiba tenangzükba kar pai agi. Aser ibaji asenoki kodang laishiba nungji reprangdir, Lipok 28, tukong 20 nungi 22 tashi nungji pa tenangzükba temji angutsü. Aser iba tenangzükbaji pai, Tsüngrem, nai ni moatsüra bangla, nai ni amshira bangla, nai ne mapa asoshi kü taküm amshira bangla temasü. Saka pai Tsüngrem dang ashibaji, O Tsüngrem, ni na nguogo. Aser nai kü nem chiyongtsü, temoatsütem nai agütsüra bangla, nai kü nem tapentsü, süshi kü nem agütsüra bangla, aser ni ozü yimdak nungi, ozü lima nungi, ozü kidang nungi jena aruba nisung lir. Anungji ozü lima jagi tanaben nai yimjung nung anir ora bangla, nai moatsüba ajak nungi ni ter shilem, ter nung shilem ka ni nenem agütsüdi ta pai nangzük. Lipok 28, tukong 22 nungji ibaji kanga dang jangja shia angutsü. Iba sülenji Tsüngrem dang tenangzükba tajung agi, aser iba tenangzükba agir maneni pa lenmang nung Haran lima matong tashi pa ao. Aser kodang pai Haran lima tuku Laban nerki atong, tuku Laban nerki tonger külen, idakji tetsü tetir ki asünung, pa idakji kanga dang sadoka pela jangratema alitsü ta pai bilem. Saka tuku Laban nerki tonger mapang tatsüka tsüngda nung, pa ya tuku Laban nerki dang alar aküm. Aser pai küm 20 tashi alar mapa inyak. Aser ibaji pa kinungtsü ana, Leah aser Rachel tena atema, küm 14 aser tanungba kümji pai rongsen asoshi, sa napong asoshi, pai alar mapa inyak. Aser iba alar mapa inyakba mapang, tapiyong nungji tuku Labani pa taji aibendang melenshiba angutsü, aibendang pa ashiyoktsü. Pai tebu ashiyoktsür, teti ashiyoktsür jena aruba, pa iba, pai inyakbaji pa taküm nung mipa anguba, ibaji pa taküm nung experience asüdang, pa kanga dang mepelai liasü. Aser pa küm 20 tashi lir külen, pai par limai mipa onü. Anungji par limai aotsü asoshi, pai tuku Laban danga mashi. Kinungtsü ana tebu aser tsürabur dang, meshidang, pa akaba kinungtsü, item ajakji mi madang ernemer dang, tuku Laban nungi jena oadok. Aser yamaji pai tuku Laban nungi kodang jena ao, iba mapang nung tuku Labani pa arishiba asenoki laishiba nungji angutsü. Ano maneni lenmang nung, tudak nung, osang pai angashi, aser iba osangji teti Esaui kilirtem anir külen, pa den raratsü asoshi, pa tepsettsü asoshi arudaki ta iba osang pai angashi. Anungji pa asoshi tesülen, tejaklen, ajak nung lendong lir, taküm samatsüba lendong timtem. Pa jenokdak makai akümba mapang ka pai kodang ajuru. Iba mapang nung Jakob tejenokdak maka nung pa Tsüngrem dak jenoktsüdak alaker tanga lenmang kecha maliasü. Anungji pai Yaput ayong kodang adong, iba ayongji ajanga pai meimba kinungtsü ana, kilitsür ana, tanur aser pa akaba rongsen ajak, kilirtem ajak, iba ayongji ajanga yoker külen, pa kija iba ayongküm nungji Tsüngrem den sensak asemba mapang ka, Tsüngrem den jembiba mapang ka, aser Tsüngrem dang sarasademba mapang ka liasü. Aser iba aonungji pa kena memejangi Tsüngrem dang pai sarasademba aser pai Tsüngrem akoktsü merangba aonung pa kija mapang indok. Aser aonung tepiong pai Tsüngrem dang sarasadem, Tsüngrem den melangtep. Aser Tsüngrem den melangtepbaji kechiba, pai papi kaji pai Tsüngrem den melangtep ta süra bangla, Jakob yagi Tsüngremji pa bilemba, pa sentong nung anioker külen, pa sentongtem ajakji, pai inyaknaba ajakji Tsüngrem sentong kümdaktsür külen, pai sentongbaji Tsüngremer sentong kümdaktsür külen pai takümji lina. Iba maji pa sentong nung Tsüngrem anioktsü asoshi, Tsüngremji convince asütsü atema pai kanga dang merangdang. Saka pai Tsüngrem makok. Yamaji aonung tepiong melangteper sangwatsü mapang nung, kodang Jakobi Tsüngrem makoki aküm, iba mapang nungji ang, o, Tsüngremji kü sentong nung ni Tsüngremji anishitsüba masü. Saka kü taküm yang Tsüngremi anishitsüla. Anungji ni ang Tsüngrem dangi odi, Tsüngrem nem kü taküm bendanga agütsüdi ta pai kodang iba tangatetba nung ajemalutsü tenzük. Tsüngrem dang ni taya, ni temenen nisunga, ni ta shiyoktsür keta, aser ni jenshia dang senzüba nisung keta, aser ni ne tsüngdang azünga shia nangzükba, menyaktetba nisung ka, ni nai dang moatsüra bangla ni ter shilema agütsüdi ta nangzükba, tenla sünga ni magütsütetba taküm ka, ni taya ni tamakok ker nisunga, Tsüngrem nai kü dang tai dokang ta Tsüngrem bushiba mapang ka liasü. Iba mapang nungji ang pai Tsüngrem akok. Temeim adianutem, asenok amangba pur iba alima nung aika dang lir. Aser asenok aikati Tsüngremji asenok sentong nung anir jajar. Aser asenok sentong ajakji, asenoki bilemba ajakji, Tsüngrem bilemba kümdaktsür, Tsüngremer sentong kümdaktsür. Aser asenoki shinaba, jembinaba ajakji, Tsüngremi bilemba, aser Tsüngremi ashiba kümdaktsür. Asenoki iba maji, asenok sentong nung Tsüngrem anir jajabaji amangba pur aika dang asenok rongnung li. Saka Tsüngremi asenok meimchir sentong nung pa atentsüba masü. Saka Tsüngremer sentongji asenoki atalokdakja, taküm alitsübaji, Tsüngremi mulungbaji ibaji lir. Aser Tsüngremer sentong metettsü atema, Jakob ama asenok ajemalua Tsüngrem tsüngdang asenok tashi maitba tem, ni tashi maitba nisung aogo ta Tsüngrem bushitsübaji kanga dang tongtibang lir. Temeim adianutem, iba ayongküm nung Tsüngrem den Jakobi melangteper külen, Tsüngremi Jakob ya moatsüner, Jakob nem temoatsü agütsüner, Jakob Tsüngremi amshiner. Anungji Tsüngremi Jakob asoshi mapa asem inyaka lir. Aser mapa asem inyakbaji mezüngbuba nung Jakob pa ya, pa temang tenük telen nung, tetsüng ya kanga dang tashi tait. Pa asemtsü asoshi, ajentsü asoshi, jajatsü asoshi, pa tetsüng ya kanga dang tekara, kanga dang tashi tait. Aser pa jenshia dang aliba agi Tsüngrem den jajatsü aiben Tsüngremi mulungba lenmang nung mejajateti aruba taküm ka Tsüngremi meteta lir. Anungji Tsüngremi Yakob tepi nung kongshi, aser tepiji loktettsü. Aser iba anogo nungi Yakobi Tsüngrem nungi kodanga jena ama. Pa iba anogo nungi aloka, loka, loka, loka dang pa taküm tepiyong jaja. Aser yamaji dang pa kodaki ao. Yakobi pa temang tenük telen nung pai mazüktetba koba portion lir, iba portion nungji Tsüngrem nem kongshidaktsü. Tsüngremi ibaji kodang raksatsü, iba mapang nung jagi pa ajemalutsü tenzük. Temeim adianutem, Laishiba nung asenoki kodang reprangdir, Peteri pa angu aputsü nung kanga dang expert liasü. Mungin saka aonung tepiyong pai angu apudang, angu tejang kata mangu. Saka Tsüngrem kodang tener, Tsüngremi pa expert, pa koba nung tashi ta lir ibaji Tsüngremi kodang raksatsür külen, Peteri ya, ni ashiba, ni metetba ya kecha masü ja, kecha masü ta kodang angatetdaktsü, ibaji angatetdaktsür Tsüngremer lenmang nung kodang anioker, Tsüngremi ashiba jaka nung kodang sütsü kang, angu aika dang putetba asenoki Laishiba nung angur. Asenok koba jaka nung tashi mait, iba tashi maitba nungji Tsüngremi kongshidaktsür abang asenok taküm melenshir. Temeim adianutem, asenok tashi aitba nisungtem aika dang lir. Tasü tait nisung aika dang lir. Aser iba tasü tait taküm, tasü aitba jagi, tashi aitba jagi, aika metetba agi Tsüngrem anasai asenoki maruteter. Tsüngremi mulungba ama meliteter. Tsüngremi mulungba lenmang nung mejajateter. Saka iba na tashi aitba, tasü aitba, nai metetba, koba nung tashi ta lir, ibaji Tsüngrem tsüngda ibener arur, Tsüngrem nem kongshidakjang. Aser Tsüngremi ibaji kodang raksatsüdir, Tsüngremi ne sempet tajungji Tsüngremer lenmang nung amshitsü. Ano, tanabuba nung, Tsüngremi Yakob dang ashi, ni chiokang, ta ashi. Tsüngremi Yakob, Tsüngrem asoshi kodaka tsürar ibaji kanga dang metetnü. Tsüngrem asoshi tsürabaji onsara olura küma adoker liasü. Anungji Tsüngremi Yakob dang ashi, ni chiokang. Saka Yakobi ashi, nai ni memoatsü tashi, ni na mechioktsü ta ashi. Tsüngrem asoshi tsürabaji onsara dang olura liasü. Anungji kanga dang tsüra süda Tsüngrem dak azüter, nai ni memoatsü tashi, ni mamshi tashi, ni na mechioktsü ta Yakobi ashiba ama, tanü amangba purtem, asenok Tsüngrem tsüngdangi arur, Tsüngrem asoshi tsüraba purtem kanga dang nüngdaka lir. Tanü asenok Tsüngrem asoshi tsüraba pur agi kanga dang anünga kümok. Anungji, na kong lir, na kong Tsüngrem külemer, idakji nai ne sasadang bilemdanga. Aser nai Tsüngrem dangi arur, Tsüngrem dang azüter, O Tsüngrem, ni temenen nisunga, ni tamakoker. Saka nai kechi lenmang nung, koba lenmang nung nai amshiner, ni kü taküm bendanga agütsür, nai amshiang. Nai ni moajang. Nai ni memoatsü tashi, ni na mechioktsü ta Tsüngrem dak azütsü kanga dang nüngdaka lir. Tatemsa, Tsüngremi Yakob dang tasüngdangba o ka asüngdang. Yakob, ne tenüng shiba ta asüngdang. Küm aika tajaklen Yakobi tebu Esau dang. Esaui ne tenüng shiba ka ta asüngdangdang, ni Esaua ta ashi. Saka kodang iba ayongküm nung, Tsüngrem tsüngdang pa kija sarasademba mapang nung, Tsüngremi pa dang ne tenüng shiba ta asüdang, Yakobi kanga dang ajemalua, ochishia, kü tenüng Yakoba ta shi. Kü tenüng Yakoba ta, shiyoktsür nisungji nia. Tangar rongsen rakzüktsüngji nia. Tangar dang temeim mesayutettsüngji nia. Ni dang agitsü, ni dang ajangzüktsü, atianu shinga tena meputepi dang, mepelatepi dang aliba takümji nia. Ni tashi maitba taküm, tamakok takümji nia, ni ta Tsüngrem tsüngdangi Yakob kodang aru. Iba mapang nung Tsüngremi pa dang ashi, ni na kanga dang junga angatutogo. Joko na Yakob masü, saka Israel ta ajatsü ta Tsüngremi tanaben ano Yakob moatsütsü nangzük, Yakob amshitsü nangzük. Aser yamaji Yakob iba alima nung kanga dang alima ajaki tashitsüba nisung ka küma Tsüngremi pa ajungkaba asenoki angutsü. Temeim adianutem, Tsüngrem tsüngdangi arutsü asoshi, asenok asoshi mapang tajung. Aser Tsüngrem dangi arutsü asoshi, ne kija Tsüngrem dangi arutsü nüngdaker. Ne rongsen, ne kinunger, ne atianu, nai meimbatem ajak toktsür, ne kija Tsüngrem dangi arur, O Tsüngrem, ni temenen nisunga ta ashibaji Tsüngremi kanga dang anganer. Ano, na kechi nung tashi ta lir, iba tashi aitba portionji Tsüngrem nem kongshidakjang, Tsüngremi amshidakjang. Aser na Tsüngrem asoshi tsüraba nisung, mapang ajak nung Tsüngrem teyari meteni melitettsü, koda Tsüngrem bushia, Tsüngrem dang sarasadema taküm alitsübaji asenok amangbapur mapa lir. Aser asenok amangbapur ka ama, asenoki Tsüngrem tsüngdangi arur, Tsüngrem dang ochi shia, O Tsüngrem, ni temenen nisung ado, ni tamakoker nisung ado, ni ibangbaji melili, ni ochi nung liti, ochi nung liti, ni temeim lemsatepti, aser nai mulungba mapa ajak ni inyakti ta Tsüngrem dangi tanü ya asenok pa bushia arurabang, Yakob dang masü, saka Tsüngremi asenok amangbapur ajak ya amshitsü mulunga lir. Anungji Tsüngrem dangi ajemalua asenok pa bushitsü iba o ajanga tangashirtem ajak tali moajang. Sarasademdi. Kibuba Tsüngrem, nai kanga dang moatsü nung ne tenüng sanga. Ano ne o ajanga maneni onok tangashir ajak den jembitsü, aser onok tangashirtem ajaki ne den jajatsü angazükdakjang. Yisu tenüng nung sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen.